Hel tu in a, Laithiangtho sung ka ta sai bek hi zong, bulletin sung le hong kihel tu in a. Tu ni tu in a, i ngaisut tu le Topa in hong ko sak tu in a, Korintu 2 na, alian 9, ano 6 pan 10 na sim sak tu in a. Korintu 2 na, Korintu ဒုတိယစာစောင် အခန်းကြီး 9 ငယ် 6 မှ 10, Korintu 2 na, alian 9, ano 6 pan a 10 na hong sim sak tu hi. Thaici tawm a puai pa in tawm bek at tu a, tam a puai pa in tam mama at tu hi, ci in na phawk tavun. Mihing sim in ama khensat sa om bang in pia tu a, cin nop ngawlna le hazatna taw pia ngawl tu, piakna natu hi, pia ngawl tu hi. Bangziam ci le lungdam cin zo tak in a pia sia Pathian in dik sa hi. Taciang noma atu in na kitangsap theampo na nei tawntung natu le thupha vawt natu sung theampo ah a kikhom za sang in a tam zaw na nei natu in, Pathian in na kitangsap za sang in a tam zaw hong pia thei hi. Laithiangtho in, Ama in a kitangsam te tung ah ngong tak in pia a, ama dikna sia a tawntung in a kikhom suan hi, ci hi. Puai tu an ci le neak tu an hong pia Pathian in, thaici le kisap za sa zong hong pia tu a, tua te po in an la ciang nang maingo tak a na piak na tung pan in hong pung sak hi. Tua zawk ciang in a Sawltak alian 20, ano 35 na hi. Sawltak alian 20, ano 35 na sung ka sim lai hi. Sawltak alian 20, ano 35 na ah, Topa Jesu mama in, sanna sang in piakna in lungdamna lian zaw hi, a ci thu phawk kawm nasiatak in nasepna taw na theampo ah a thazawm te i hu tu hi, ci in note tu kong lak zo hi, ci hi. I Laithiangtho simna le sana tu tawm tu ma ni ma ke sa. Tu laitak hun in a i vekpi in a la khat sa khi tawng. Ma ding sai in a i vekpi lo tai in a la khat i sa tu a, tua zawk ciang in a Topa in hong lak thu te in a i ngaisun tu hi. La number 10 na. Oh, nang na lian hi, ci, i vekpi in a ding sai sa tu hi. I simna tungtawn ma in a kikup tu thu a bang ziam ci le, Topa deina bang piakhiatna ci in a thu ka ni koi hi. Hi in a, piakhiatna thu i son ciang in a, a son tu te in a, a thu pan ma hong ai son tam maw ci tu mi ve, kison mo ngawl thei hi. Hi bol hi zong a tam ki ngawl hi hang in a, son tu sia ka ngaisut zawk ciang ngai zu hi. Hi in a Topa in a tu ni tu hun ciang in a son thei tu in a, hibang in a Khauna vai in a ama ni ma, ka ma na tungtawn in a tu ni in a hong lak thu ngai sim sak na hi. Hi in a piakhiatna thu son ciang in a, banghang ka mihing te in a kison tu sia, bang ciang sum le pai vo, mi tampi tak te in a piakhiatna thu i son ciang sum le pai vo, i ngaisutna sung ah om thei ve. Tua ahi man in a, a son tu te hi zong, a za tu te hi zong in a khai ve ki ve maw. I ngai tu zong, i ngai tu sia kithan mo mo so i ve. Hi in a tu ni in a piakhiatna thu ci ka son ciang in a, Topa deina bang piakhiatna ci son ciang, sum le pai bek ka son bo hi, tu ni in a. I hun hi zong, i neisa hi zong, i thiamna hi zong, i pilna hi zong, i piakhiat tu in a, tu ni Laithiangtho sung ah Topa i deina baang ziam ci sia hong lak hi. Tu ni i biak Pathian in a, itna Pathian hi a, a piakhia Pathian hi. Hi in a lai la sung ma hi sa, la phuak pa in a, Tapa khat bek a nei hong piak sia ka ngaisun zo ba niang hi, lamdang ka sa hi, ci la phuak pa in a. Tu ni in a piakhiatna a nam khatna bang ziam ci le, itna pan a hong luangkhia hi. Itna bang taw i piakhiatna lui ta dong hi le hi. Tu ni Topa Jesu kammal i simkhiatna tungtawn in a, Topa Jesus in a, san na sang in a, piak na in a thupha hi zaw hi ci. Tua ahi man in a, thupha i ci ciang a leitung ah, mi tampi te in a, sum le paai bek ki sa thei. Thupha i ci ciang in a, cidamna thupha hi. Mapaina thupha hi. Mapaina thupha ci ciang in a, i sep i vawt na po ma. Sang patang i le zong a sang ka na thupha sang tu hi. Naseam te i le zong, i nasep na pan thupha sang tu hi. Lo tho te i le zong, i lo thaw na pan in a, tu ni in a, an sau te tampi tak i nei tu hi. Ngan khawi te i le zong, i khawi na te tungtawn in a, a pung a lep tam tatak in a, i nga tu hi ci nuam ai. Tua ahi man in a tu ni in a, hi te sia sia tu ni leitung Pathian a he ngawl te i piakkhiat na le Pathian a he ngawl te i thupha san na sia ka ci mawng mo. Ka son nop na le tu ni ka ci nop na, tu ni i na hong suakhia, i na hi, i Pathian tungtawn in a, tu ni in a, i san thupha te in a, tu ni in a, tua te tungtawn in a, i piakkhiat tu Topa in a dei hi. Tua ahi man tu ni, a piakhia tu mi theampo in a tu ni bang ngaisun tu, bang bulphu tu hi ziam ci le, i Topa, i Pathian a piakkhiat na sia, i mu ton tu, i mittha sung, i ngaisut na sung, i lungtang sung, i phawk ton tu sia sia, i bulphu tu. I bu hu mo, i bu hu tha na cu pi sia sia, Pathian Topa in a, i na sia bulphu in a, i piakkhiat tu a thupi ka pi cia sia ko masa tu te. Mi te, ko ma nu bang khat ma pi. Ki pha mo na ko ma sa ki pha hi ve. Ka tu te ta sia in a bangma hong pia ngei bua ci zong. Kei ta te in a tabang hong hi bua, kei bang tabang ka hi, sia tabang hong ni ngawl ci ko tampi mai. Ye sia, kei ma zong tabang. A kua ma ka pau hang, kei mama zong tabang ka hi. Leitung ci le sa, i ngaisut ciang sia sia, tabang ma pa tu. Leitung khai te in a sia sia, kei ma piak sa, ta te tabang letsong ka piak, ta te hun lai tabang ka piak. Khatvei nupa in a ngawn zong, kei ka zi birthday lai tabang pia te, kei birthday te, kei ka piak lai sia, tu khat hong pia ciang, kei ma bat te ciang, sum ma man zo tong, ci khao ni dong maw. Hi na, tua te sia, mihing te khat le khat i ki it na taw, mihing te i mi mu na te, i khai te na, i piak ciang, tua sia taw in a, i te tha ciang in a, tu ni i ki piak, i piakkhiat na sia sia tu ni in a, a man nei zo maw. Hi na taw ki so ma. Sum piak piang sim in a ka thinsung hong thu tha mama. Thu khat hong lam nuam in a yu no na yu le bang bang na kan sao. Sum piak tu thu ki ngen sim in ka thinsung sia, i bang a khat hong thong ek mong ni. Tua sia bang ziam ci le, sawm ah khat ahizong thu ngen te na maw. Topa tung ah sawm ah khat ahizong, kau ti chin no chin do na pang ahizong in a, a ci ciang, khat ma pe, tu ngaisun ni. Nidang in a sawm ah khat zong kei mama zong man ngawl ve maw. Hi na thu ngen te, thu ngen te ci zong sia ma hi te. Kei sawm ah khat ka piak sia na sawt te na ha. Maw, sawt te na ha. Ka piak khit sawm ah khat sia zai na, thu ngen in a thu ngen hi ve. A se 30 hizong, a se 100 hizong, thupha hong ni tiap ci ma. Kap ai sut te. A se 30 taw ka khangsak ciang kei sia bangma hi bek mo lai. A se 100 ka khangsak ciang bangma hi bek mo lai. Tua sia sia sum ka pai maw. Sum bek ma hi lai. Ka hun ahizong, ka neisa ahizong, ka pil ka ciim na ahizong, Pathian ka mal ba ma hizong, tha bang thang te ka ki piak piak na tu ma hizong, hi te sia tu ka kisap na hun sia sia. Sum piak a te thun ye sin na, kei hong su tha ci sia sia. Hi na, Topa in a, nambat khat, i bo ho piu tu sia sia, ama hi le ni, ama i it na, tapa khat bek a nei sun sia hong pia ci sia sia, a ton tung in a bulphu zo ciang in a, Topa in a tu ni hong it masa pit pel sia in a lungta hi. Lai Thiangtho sung ah, Bethany khua, Lazarus, Martha, Mary te om na khua. Topa Jesus pai to hi. Topa Jesus a pai ciang in a hi unau te kung ah tung to hi. Zong, Topa Jesus in a thi sa hi, Lazarus ci ciang in a tho sak kik hi. Ni khat ciang in a Bethany khua ah pai laleau. Mary a kici numei nu in a Topa Jesus kung ah a pai tak ciang in a paknamtui bung paipui in a, tua paknamtui bung sia sutham in a, Jesus Christ a lu tak tung pan a kipan in a buak in a, ama i sam taw in a Jesus peang su sak ci. Nungzui te in a a mu ciang in a, kala lom bung ai banghang a man nei mama, ko lai sa wat te in a hi a thong hi a ci. Hi in a, tu ni a man ham mama ci, paknamtui sia, paknamtui ci sia a man ham mama. Banghang in a sutham, banghang in a hi numei nu in a hibang in a zang ziam, ci in a nungzui te in a ci. Sutham, a sutham sang in a hi paknamtui zuak hen, hi sum taw in a mizawng te hu le hoi zaw ngawl tu ziam, ci. Banghang numei nu in a Jesus Christ paknamtui bung sutham ziam, Jesus pia ziam? Jesus banghang a su sak? A sung pan in a tu ni a lungtang sung ah Jesus Christ it na a tel man in a tu ni in a a man nei mama, a man nei bel numei nu in a. Hi numei nu sia mi pha ngawl hi. Numei pha ngawl lui. Numei pha ngawl, a paknamtui hi sia tu ni in a a nuntak na tu in a, a zon na, a nuntak na tu in a. Ei hi leang sia zong hi in a tu i sa, i puansil zong hi thei maw. Hi numei nu in a a pum a kizuak na, a kipuak na a zat pak. Ahi a Jesus Christ sia a kua ziam ci a tel tak ciang in a tu ni in a a zak ngei na mun ah hi paknamtui zang nawn ngawl, Jesus Christ tung ah buak na zang maw. Banghang ziam ci le tu ni in a, hibang in a a buak thei na tu in a, a lungtang sung ah Jesus muzo ahi man. Jesus Christ kei numei pha ngawl sia tu ni in a, Jesus Christ bangza ta in a ziam ci a tel ciang in a, a tel man in a, a pai ngei na mun, a zak ngei na mun ah paknamtui zang nawn ngawl a, Topa a piak sia. Tu ni in a i piakkhiat na sia i lungtang pan piakkhiat na, nang na piakkhiat. Topa in a tu hong kal thu, Topa in hong kal thu, Topa in hong kal thu ka ci ciang tu ni i son sa bang, sawm ah khat ci piakkhiat na, thuman tak a i piak tu. Hi sia piakkhiat na ah i hi ngawl hi, maw. Topa in a keima a hi ci. Topa in a keima a hi. Banghang ziam ci le, sawm ah khat keima a hi a, maw. Nong piak bua u le, a pe ngawl mi sia bang ziam ci le, nguta bek thong nong hi ngawl a, nguta te in a mu zio i bek i bek. Misuam, damia te in a i mu hi ci. Sut tol maw, kei kung pan hong sut tol te in a i mu hi ci. Ka neisa hong sut tol te in a i mu hi ci. Tua ahi man in a, tu ni sia sawm ah khat taw kisai le, tam ka son ngawl. Bang ci le, a pe kim kik le, tu ci in a kong muang a, tu ni in a, bang ci le, Topa a sut tol sia kuama ki om ngawl ahi man in a, a pe kim tek tu in a kong ngaisun man sawm ah khat thu sia ka son. Tu ni in a piakkhiat na, i lungtang i piak masak Topa in a dei, i thin i lungtang i piak zawk ciang in a, na dang i piak te sia ol mama te. Topa i dei na piakkhiat na taw kisai Laisiangtho sung et ciang in a, piakkhiat a lian kula ni na sia Abraham. Abraham tung ah Topa in a, Abraham awng ci. Abraham in a, Topa kei hi sung ah, ci. Topa in a, tapa khat bek, khat bek na nei, na tapa sia tawi in a, Moriah ngam ah pai in a, kong lak na mual tung ah pai in a, keima biakpiak na hong nei tan, ci. Hi sung mun ah, na nei tapa khat bek, ci sia hi. Na nei tapa khat bek. Laisiangtho John alian 3 aneu 16 na ka sim sim ciang, ka thin sung ah tui so bang a, a so keak bang a ka khan sa hi. Bang ziam ci le, tapa khat bek a piak dong in leitung mi te, keima hong it hi zen hi. Tua thu ka ngaisut ciang a tu ni, banghang ka thin sung ah pul ke ziam ci lam khat bang nei in a, Topa Jesus i hong mu na ka tel man, hong it na ka tel ciang, a ni in a ka thin sung ah tui so bang a, a hong so keak na sia bang ci le. Kei zong tapa khat bek ma, tangthu ah kei ci tapa khat bek ma nei khi hi. Hi na, Abraham thu ka sim ciang in zong, zong le thu no sau ma lu ka sim in zong, ka thin sung ah so khi hi. Khua sa pi mama khi. Kei zong tapa khat bek ma nei khi hi man, kei zong, kei a sia hong ki lak sak thong le, kei sia pe tu le, ci ka ngaisut ciang in a ka thin sung ka khua sa mama hi. Tu ni Abraham pa sia ta tu, na nei khat bek na tapa taw Moriah ngam ah pai in, kong sawl na mun ah pai, ci. Tu ni khat bek nei hi ci zong ci. A val om ngawl. Khat bek bek, nei sun bek bek. I Pathian ci khat bek a nei i tapa piak tu i Pathian. A ma song khat, tial tu le nei tu ngawl. Khek tu le nei tu ngawl. A val le nei tu ngawl. I nuntak na sung khat bek bek. Tabang hi thei, naw. Abraham tung ah Pathian in a a nget ciang, a nei a tapa ngen. Nang le kei tung ah i nei bangziam khat hong ngen tu hi. Tu ni in a, hong ngen tu hi. Bangziam khat hong ngen tu hi. Na nei sung pan. I nei ngawl sung pan Topa in a hong kal ngawl hi. I nei sung pan Topa tu in a tu ni in a, i piak tu, i khiat tu, Topa in a, i thubu sim na sung ah, Korin thu ni na sung ah, i sim na sung ah, a kicing in na piak tu, a kicing in a hong pe thei Pathian, ci ze. Tu ni, piak tu nei ngawl tu in a Topa in a hong koi ngawl. Pathian in a hong piak sung pan ma hong kal hi. Sawm ah khat sia keima a hi, hong ci a, hong piak sa sung pan hong kal hi. Tasia bang ma tu, piakkhiat na dang tampi te, tu ni i kung ah maw. A diak in a, pawlpi sung ah tu, pawlpi khat in a i din ciang in a, Topa in a i piak tu hong koi tam mama hi. Ei tung ah tu ni in a, a ngasa tu mi tampi Topa in a koi hi, maw. En tu Topa in a dei hi, ama kuang mai sung ah om hi. I Pathian in a tanga te hu tu en tu hong dei. Meingong te hu tu en tu dom tu hong dei hi. Mi cimaw mi haksa te hu tu dom tu hong dei hi. Pawlpi khat i din ciang in a, i theithiam po sia i ziu ki in a zong i puak tu dei. Pathian naseam te zong i vung puak tu Topa in a hong dei hi. Hi thu taw kisai a, bang thu son leleau khi ziam ci le, Laithiangtho sung ah, Kawl lai ah, ဓမ္မရာဇဝင် တတိယစောင် maw. A lian 17, အခန်းကြီး 17, အခန်းငယ် 9 မှာ sa chao maw. Kumpi te masa, Kumpi te masa ah, a lian 17, a no 9 pan 16 sung ah, Elijah le meingong nu khat thu ki mu thei hi. Tua mun ah, Pathian in a Elijah sia meingong nu kung ah pai sawl hi. Pathian i sawl na taw meingong nu kung ah Elijah pai a, a pai tak ciang in a meingong nu sia thing tom hi. Meingong nu thing tom in a om hi, a om laitak in a, Elijah in a bang ci ziam ci le, tui dawn khat tu hong pua tan ci, tui dawn khat tu hong pua tan ci. Tua ciang in meingong nu, a thing tom nu sia, kamsang pa dawn tu tui la tu in a pai laitak, au san na leleau hi. Ka neak tu mong lum khat zong hong pua lai tan, ci na leleau. Tasia ciang meingong nu, kei an lum khat nei bua khi o. Kei anvui tawm lum khim khat bek ma nei khi o, ci maw. Ka tapa le keima ne a, tua sia ka neak zawk ciang in a thi bek. Pua a thi tu bek ma in a kei hong ki ci tong bek. Pua ci ci bek Laithiangtho sung ah. Hi sia ne a, a neak zawk ciang, pua a thi tu bek ma. Ko nuta hong ki ci. Hi ha meingong nu in a, a neisa sun sia Pathian kamsang pa i tongdam a zak na tungtawn, a nei ngawl sung pan hi ngawl maw, a neisa sung, kamsang pa tung ah a pe tak ciang, Topa i Elijah tung ah kamciam a piak bang in kuang sung ah anvui te thot ngei ngawl in, thawl sung ah sathau a kang ngei ngawl hi, ci ze. Bang hang? Pathian kamsang pa atu in a, phal na tawpi taw in a, a nei theampo a piak man in a, tu ni in a, tawm no ci anvui, A nei sia a piak, sathau tawm no cik, tawm, a nei sia a piak, bang za pai, ka kang ngei ngawl sathau, a bo ngei nawn ngawl an vui, ki dim tawntung sak hi, Pa ci. Bai ma na, hi thu to Isaiah. Thang ma na, America mama, thu nei sia min thang mama khat cin. Keima en tawntung, kua ta pau la keima ol mama kei ve. Thu nei sia tung. A thu son te na, te sia kei kei. Thu na te sia kei en na po le. Ha? Nu na. Um tam na kei. Sia pai sia. San te na hau thei le ta na, a puak tawm mi ve tawntung tawm kei tawm ci ve. Ka zing na na, tu zong kei ka puak tawm mi ngawl maw. Kei mai ka thuak na, ka san na ka. Bang ziam ci le, tu ka pua sawm kua le ma tung ciang na. Hi sum tu pai na tu a. Visa ngawl tu hun nong theng zo hi man in a. Kei zong passport nei ngawl a, visa bek ci ka passport nei ngawl a, a passport vawt tu zong sum nei ngawl a, hi le a hi ve. Tua ci le, sawm kua le ma kum ni tha bang lian ciang in a, nasep na pan pang zong pan na tawp man lian tu ci a, a ve pi. Ka van ko ma kong pia king maw. Ka hi le, ka van sia, ka van lian cingkuang li lian sia Yangon tha tu. Yangon in a tha tu, pastor tha tu ci, ngan ngia ve. Tua sia le sum mama nei thei ngawl. A ni sia lai tak lian a, ka ngaisut na sung a, ka cingkuang te, Yangon li tha tu ci le, a dang, a om lai khat sia sia, zuak tu. A dang khat sia sia, hong ngen khat sia pia tu ci. Ngaisun ciang a, cingkuang li sung ka tha na tu sia sum le ngawl, hi le ngawl, ban ting ban sit sit ne. Tua ciang khat sia zuak tong ci zuak, ka zuak, zuak ciang a, a sum sia li val nga kia, tua le. Ka zuak lai tak lian a, ka zuak palik te i maw, a palik te na, a po tu ma so a sep bing a sai ka ta hong pai si a amate, a po tu lian a koi. A koi lian a tak lian a ci ba hi na. A thong sung pan a, a Chin thong tak khat maw, a suakta sia hong pai hi ve. A puan sil a hi nin neng ta hong pai si na. Piang ta nin neng maw hong pai. Tua sia ua ma dang ho, ei ma mi, ei ma mi, ei ma ci le sa u nau, ci u nau va tiang te ka hi. Hong theng hong lian sia. A piang kho ma mi ma tam tam tao hi lai. Tua sia ma. Kei kung hong theng pai maw lai, maw, ka maw a, ka sia, thana chu zung a, siapa ci na theng ni ve. A na thet ciang a siapa na. Ei mi ei ziam nang a hiak ciang a. Siapa ziam koi na hi ziam ciang a, na dong hi ko. Tua ciang a, amate kison kison ciang a, mia la tatak ka na hi thong hi ciang a. Siapa na kei na hong po ni ni. Tua ciang a bang le bang cia. Hi bang to sia na. Ciu na ma cia tu cia so te ngawl tu hi. Na me i amate zong, i bawl ku tu. I bang bang bul zong dia tau mia dang bul ci kei. Ai zong keima bang na na nei ci le kei hong kai ve maw. Ai zong ta ta ma a piang kong ni sim ma za nawi sa su a, a tui sa kong ta sil sak a, ta ta mo sak kei ve, a piang sia nai kong a nai kong a tui kong lo lo mi. A ta ta ma bawl sak kei ve tua sia o ciang. Tu bawl cia thei va cia thei ci. Ma na ka cia nuam ci ci hi cia ma. Ka zi ka ta te, ka nu ka pa te, mu nuam ka hi cia ci. Tua le cia thei tu ci. Tua le tui lam tawn cia nuam ni ziam maw, mawtaw taw cia nuam ni ziam ci, ki me tua cia ma na. Hi thei le tui lam cia, hai le tui cia na. Theng nuam maniang ka hi cia na, mawtaw kong mai maw sa tan ci. Tua zaw. Kei kung theng zo hi ciang a, keima na vekpi kei vai hawm sak kul tu zo hi maw. Hi ciang a, kei ama tung lam sap tu bang ciang ngen tu nuam. Kei zong, mawtaw lakmat lei sak tu ka hi. Mawtaw lakmat lei sak tu ka hi. Ciang a, inn a lai a, ka cingkuang zuak man te a, bau za li val sia, bau kel kel. Lakmat lei sak kei. Lei sak sia, tau ba hi zong a tau lei thei le, lei thei na tu. Kicing lei zo hi maw. Lei sak sia. Ma tha te, ma ko ci dam te. Tui le ma ci san lu maw. Hi na. Ka ci, ta bang, ka hi zawk te. Nitak khat pi ning te, kei tu, ka van tha tu a, kua ma tan sa, ku bok sia sum nei nawn lo. Hi le leo, le ko, ko lo sa o leo. Sa sia le tu mama ko, Topa. Sia sia nangma a na khat ko, ci ka cin sung le, Topa zong, tua sa ma. Khat le khat sa kai. Le nitak khat te, hi ding ding khat te. Ka pawlpi mi te khat na, khat hong pai pui, a ko zong hi la ci. Siama, siama, ko la la, hong ci. Ko zong ki ci le, U Maung Kyaw ma hi, U Maung Kyaw hong teang. U Maung Kyaw na, kei sia ye sung ah hong peang kik hi ci, hong peang kik hi ci. Ama i hong teang le na, kei ka ki hin du taw kisai maw, a du teng son ci. Tua le, yua bui yua, na van khau mang khau, Khamtung cia bui tung yua, yang cia bui tung cia. Khamtung ne, tung nung ko tung cia yua bui te yang tung cia. Tua na van te na ki thuai lin kia lin na. Na ready na ci te phone set ta na. Mawtaw ta maw tu hi ci. Na van te hong cia ka van te. Ama na, ni khat ciang a, a mawtaw hong pai sa, ka van teng thiang taw pai pui maw. Hi na, a bak mama song to no. A hia, ka van teng thiang taw pi zang, pi teng ka bak ma na, ta wa na. Hi sia nu na a to ni, khat veivei sia, Topa na hong kal no, hong ngen ta ciang a, bak ma, khet to ni no ngawl a, ip ya mo la pha mo, ip ya to hong thet no, hong thet ip. Khat veivei ka ngaisut ciang na, a, kei ko, ci na. Kei ko ta ba la nga ro tua bi. Kei sum sum, ci khawng ka ngaisut. Hun ro khawng nidang hun maw. Nga khawng tabang ka thuak ciang na. Ahihang, Topa i hong kal lu thet ciang na, it ngawl het a, cil ngawl het a. Tu ni hal ta wai ta. Lungkim ta. Pia ciang sia, a ko na bai sia, it to mo ba sia. Tasia sia pi ko ma tu ki ka son i ce se. Ka le hi. Ko hi na, piak khiat na taw kisai se se Lai Thiangtho sung ah. Lai Thiangtho sung ah ma en kik lean se se. Maku lian 12 na sung. A ko tu kim ci yo ce. Meingong nu i piak khiat na kim ci. Tasia sia piak khiat na sung pan a, a sangbel piak khiat na ci ka ngaisun hi. Hi na. Meingong nu na. Sum a hau na tu ton zong hong khia tu hi. Sum a val a liam a khia dong hau lai tu hi. Ahihang meingong nu na, dangka san a nei theampo khia nei ngawl a ci ve. Ama tu khia nei ngawl a. Tua bek in sumbung sung ah khia ci. Ahihang a kua na mu ngei ngei ci le, Topa Jesus na mu ngei ngei ve. Tu ni zong, Topa Jesus na bang ci ve. Ka min hang in a, tui hai khat a pia te thaman nga ci. Keima na, ka sik kik tu hi, ka piak kik tu hi, ka thuk kik tu hi ci se, Topa kam ma. Tu ni Topa Jesus na, i na theampo a, pawlpi tu i zong, mi zawng, mi cimaw te tu i zong, i piak khiat na theampo mu ngei ngei. Topa Jesus na mu ngei ngei. Topa Jesus na i tien na theampo mu ngei ngei na hi. Cimaw khat i hu na hi zong, lam yang pa bai khat mawtaw taw i va don tha khat hi zong, Pathian na hong mu ngei ngei. Hi ta theampo ciang, Topa a sa yin zong hong tep te sa hi, ngei ngei thong hi. Hi ta na, tu ni, i piak khiat na theampo se se va thong ngawl hi, a thupi ve. Topa na hong kal hi, hong ngen hi ci se i po ta. Aya, hi, nga na, san na sang in a, piak na na thupha hi zaw hi, ci se man hi ve. Aya, mi tampi ta te na, hau na tu i lam en na, tu ni na. Pia tu taw, pia ngawl tu taw, a hi taw, a hi ngawl taw, pe pia, pe pia ci se taw, hong hi kup sa. Hi na, Topa i hong kal thu le Topa i a dei thu, Topa i dei na lam hi sia i tha na, i tel thiam siat tu thu i ma. Tasia na, i khentel zo ciang na, tua, Topa i piak tak ciang bek ma, Topa na a ci ma i piak. Hi na, in da lai i son zo, Abraham i son. Tua ciang na, Elijah le meingong nu i son. Tua ciang na, Lai Thiangtho sung ah meingong nu i piak khiat na i son. Hi ta theampo ciang na, ama sia a nei sung pan a lianbel, a manpha mama pa na ki taw, Topa Jesus Christ taw a na piak khiat na hi sa. Hi ta theampo ciang na, amate tu, a val, hong nong ngon yo. Amate tu, a val sung pan a piak zong nei ki. Ahihang tu ni pat ta ngaisun kik lean tu ni. Pathian na i nuntak na zong, cidam na hong piak na hi zo. Tu ni a dam ngawl te tu, cina ve ci hok te zong, piak khiat na khat na hi. Cina mi khat tha va pia, i va paupui khat zong, Topa na hong simsak hi ngei ngei. Tu ni na, samai mi pa va tang tu ka son nop mama thu khat hi. Khat veivei, piak khiat na taw kisai, mual hu na khawng taw kisai, i son ciang na, i thinsung ah bang om ziam ci le, hi sen hui sia pa ka hu sang, kei ka nu ka pa ka pia tu om bong, ci khawng zong ki ngaisun ta. Khat veivei, minam dang khat te i hu tu ciang, kei yo ka mipui te, ka Zomi te, koi sung ah pia khia leang hoi zaw ngawl ziam, ci khawng i zong. Ta te cia sa damna sep na. I ki dong mama tu. Samari mi pha pa, lampi ah kual haw a pai laitak, mi khat a liam khat a mu laitak, a kua a kua ci maw, a liam pa, ama na sil la. A dang te na, a dang te thu le son ta tu ni hong sa tu. Samari mi pha pa na a dang kho dang ngaisun ngawl a, kual haw tu, a liam, tu ni, hi ci na sia, a ken a nei sabit tui taw, tu ni na silsak, nawisak. A nei sun sum taw tu ni, nie pol khat ah va pua a, a sum pia. A bo theampo kong pai kik ciang na kong pia thua tu hi ci. Tu ni wala na pe, khatveivei ka ngaisun hi. In the life ka ci sa bang ma, ngakap te, kong nga ma, tu ma kum sawm hun lai, kum sawm na, kum ni hun lai kong nga, Khamtung khok khua sang kong ngakap te va pai na. Ngakap a ci po ma sia, kuama na ki za nuam ngawl lai ve. Ngakap ci po ma ki za nuam ngawl. Kei zong, khua sak ah ngakap te pai hi ci za, ta sia ve maw. Ka nu kung ah ngakap te tung hi ci la lai ni ciang a, kua te pau la ta ve na ciang ma ta hi maw. Ka khansak na om le ni. Ahihang Pathian na ngeal na khat om thong ai ve. Ka nu na bang ci ziam ci le, ngakap te na hong kuan ma ngawl la ci ve. Sapit sia na tu khuam te bi sung pan hong ko sa. Amate ma na hong sia na hong ko sa thong ni ci ve. Hi na ka ci nop na khat na ve tu ni na, nang na hi zong kei ka hi zong, a kua po hi zong, mi cimaw mi haksa i mu thak ciang na, tu ni Topa na taw hong ki ta ciang, i po tu le, i hun lian tu le, i hi pui lian tu, a kisap khat sia i dom lian tu ciang, Topa na de kik. Ci sia, po tu de. Topa na a thong ngawl, bang ciang Topa na, kong pai kik ciang na a bo na te kong si tu hi ci. Tu ni tasia na, tasia kammal na tu ni na, a kua tu zong tu ni a sunsak, a piasak, tu ni. Na piak khiat na sa te tung tawn, Topa na kong si kik tu ci maw ci. Tu ni i piak na te khong, Pathian mai ah na, Pathian itna man khong i piak khiat te khong, mi zawng khong te i hu ci khong, mi haksa khong te i hu ci khong. Pa na kin sawm na khong, no sawm na sin sawm na. A zawng te tung ah na piak ciang in, Topa tung ah pu tha na a, Topa in hong ko kik tu hi ci. Topa na hong ko kik tu hi. Pau na lian ku na lian ngawl ku na sing sawm, mi zawng te pia vun ci. Tua hi le bangma ku na kitangsam batu. Tu ni, i kitangsap na te, kei zong, ka bang kong ding zong, ka tangsap na om tei tei ma hi. A sum mama hi zong, ka don hi zong, sim na te hi zong, ka tangsap na om tei tei ma hi. Ahihang, tua man na keima ka kisik kik. Pathian kammal na hibang ci hi. Mi zawng te pia vun ci. Tua hi le bangma ku na kitangsam batu. Hi kammal na kei hong paupui to ci. Banghang kei kitangsam? Banghang na kisam tawntung? Banghang na tu ni kicing zo ngawl lai ziam ci. Ka ngaisut, ka ngaisut ciang tu ni, ka tu tha ci kisam lai ni ci ka pau. Ka nu na bang ci ziam ci. Ka nu sia, khua kim khua pam na nong thawl pui ngawl ma, ka nu sia, hi sum pi bang, ka nu bang na thawl ma, hi khuapi thawl bang na thawl ma tu hi. Tua nga ka u a, bang hun in na, an kisam ci om ngei ngawl hi. Sil le ten kisam ci om ngei ngawl hi, Jesus ka nau sot du hi. Ka nu, ka huan sung pan hi zong ngaisun in, ka huan sung ah sap pi ngawl, kung khat bek ma om hi. Kung khat a ni vei sia, bang a nga nga sia, bang bek ki om hi. Kung khat ni vei nga. Hi na, kitangsam ngei ngawl hi. Ka nu na bang ci ziam ci le, khatveivei ka ngaisut ciang na khua sung ah, ci khua khat te sia ci. Pathian te na zong hong tat tu a, a kitangsam tawntung te sia ci. Innkuan tam mama na pi sia lo ma khat, lo ciak lo khat ku tho ngawl hi ci le, hi na, a ta te sia sia, tua a tho sa sia thum bang a tho tu hi ve o, ci. Tu bang tu bang ma kham lu tu hi, ci. An tu ba a ta te hi ku tho tu ve, ci. Ka nu na, tha ta na lo hong tho pui. Ka nu na, thatang zong a cing ang kuo pui. Tua man, tu ni na, ka nu nungta lai hi. Ka nu i nasep, ka nu na bang ciang, kei sep sa siam thong le khua sak khua sung ah, an kham mo ki om mo ti lo, ci le. Hi na thu te ka ngaisut ngai sep Pathian thu tu ka tu ciang piakkhiatna taw kisai sia, Lai Thiangtho sung ah lo tho taw bek, thaici tu taw bek ma so. Hi na a kicing la ton tung sia tu ni, i tu tu thaici kisam lai na, ci sia, i po tu de. I thaici tu tu, i lo tho ton lai me tam ci sia i po tu de. Thaici na tu sa, na poi bang na, na at, ci thong pe. Tua man na tu ni, i tu tu thaici sia, a pa tu zong kisam, a lo zong kisam, a lo zong a pa tu kisam, tu ni. A tu tu na na ke na tu ni. I thaici te, phal tak, wai tak, thinsung thiangtho tak, tu thong ya, tu ni. Tua i thaici sia, i hun zong i te, i neisa zong i sia, i sil le ten zong i sia, i an neak tui dawn zong i te, i sum i pai zong i te, i thaici, i te sia tu ni na. Topa deina taw, phalna, waina, Pathian itna kung ah, tu thong a hile, tu ni na. A ton tu ni na, a pe ton tu so, a luang ke ba sia, tu ni. Bang ko kong ke, nuntak ma, hi thu i ci sia, tu ni Pathian kammal, tu ni ma ta ma hi. Ka khupna tu, Pathian kammal, ka khupna tu na, Lai Thiangtho ka sim mo ma, a taw ina na ma sut sa tu ka dei hi. Isaiah 59. Isaiah 59. Aneu 10 pan na hong sim tu hi. Isaiah 59. Aneu 6 pan na 10 na. Isaiah 59. 59, 58, aneu 10 pan 11 na. 58, aneu 10 pan na 11 na. Lai Thiangtho sia ke ma na, hi sung ka thet ciang Sizang Lai Thiangtho ma tuai thang ka hi ve, ka sap sia, Kawl Lai Thiangtho ma zang kei ciang. Aneu 10 na pan na, i sim ciang na bang thu ci ye, ci le. Ngual ngilkial te an pia in, kitangsapna a nei mi te tung ah, a kitangsapna te na pia uh le, na kimkot ah, khuazing sia sun khuavak hong suak hi. Ta ciang, note lam kong pui tawntung tu a, na pha te taw kong lungkimsak tu hi. A cidam a thahat in kong pui tu hi. Tui tam a nga huan khat, a kang ngei ngawl ciktui khat taw na kibang tu hi. I za, i son Pathian kammal tungtawn Topa in mikim thupha sak ta hen. Amen.